Nang pa'u, di ite. Mai ite nga kesa dite, mai ite nga anak dite, maitu kole nga kesa dite ise langa ema pemerintah. Ite te nang pa'u, ite te molor nang tombo, itu tara nggo'on. Ho'o tuak dami kesa, ngasang kae dite, ase dite. Reweng de ema telu, sanggen taung keluarga besar dite ho'o. Yo, ase, ho'o tuak, kudut ite kae nang pa'u molor le tombo, kudut reweng de anak. Iyo, reweng dite ase, ho'o tuak. Ai bao gula, leso ho'o mane. Ini tara do'ong ga. Mbaru gendang Lelit, ho'o tuak, kudut te laku le ase, kudut te teing kamping, kamping anak ase kae pa'ang olo ngaung musi, nggitu kole sanggen anak mori ata neki weki manga ranga one wie ho'o. Ho'o manga celan lewat. O, iyo. Iyo, ho'o sa'i ite, ata cama lonto torok loce neki wie ho'o. Pasti memang lite, one mai tara mangan cai dite, cama leleng, lonto marep dite mane. Ai pina agu bita, lebi reje bantang raja. Kamping ngasang anak di lena racap, nggitu kole kamping mori ulu beo, pulang, nggitu kole kamping anak bara wua tuka dite, Bapa Camat. Nggitu kole anak bara wua tuka dite, Kraeng Kepala. Nggitu kole anak bara wua tuka dite, Pa Dwi. Nggitu kole kesa dite, Kraeng Fersi. Cewen ite sanggen taung pa'ang agu ngaung, ata kope oles todo kongkol dite, tara mangan mongko kole dite ga. Nian dapat, nian goro. Itu tara nggo'on, ai pu'ung awo mane mai dite, lau cuma bae mese dite, kurkokel dite nga saki, mai lo mai dite wa'u. Itu mangan lalong bakok, sebut lalong sumak tuba. Mai nitu main te bo ga, anak titis ngasang sa masuk pongkat di siami ngo benta. Poli hitu ga, mai nitu main te bo renang ngasang sapu. Poli hitu, mai nitu main te bo ngo wanta ise one pa'ang, eta compang, wae teku, lodok semombe. One mai hitu ga, ai ho'o tong lite ho'o ita. One lite apa? One lite ho'o ita anak we'en ngasang mbaru gendang hitu. Itu tara nggo'on one nabi ngasang ema dite ata te kope oles kami todo kongkol ca nggitu. Toe ma poli tae, toe ma apa. Ai ho'o rapak ga lite anak ngasang we'en mbaru gendang hitu. Itu tara nggo'on ngasang kamping ite ngasang mori apa, mori anak, anak gila raja, anak geri. Ho'o tuak anak. Ai pe anak wuat reweng, kudut te neki ca dite one beo. Bo wie anak ga, kudut anak we'en dite, dite mbaru gendang. Itu tara nggo'on ngasang kamping ite ngasang anak apa, anak geri. Pertama, ho'o kole tuak kudut te kapu ba una karajaan. Te can. Te suan anak, ai ho'o tong wien kudut one ngasang anak we'en ga, wie kondo. Kelare ripit manuk lalong cepang. Ai toe ma manuk lalong bakok. One mai hitun, reweng dise ema ata telu. Tegi reweng ce gewek, curup ce pucuk dite kudut kari agu ise. Kudut cama-cama tegi gesar leso, campe empo tike le, empo tike ce'e. Ise amang, ise inang, ise ema, ata poli one tana wa. Yo, wa, rata bengkala. Ho'o tuak. Iyo. Iyo. Terima kasih banyak, ite. Nang pe kamping ami mesen. Bo Kraeng, ite dekor aku, le ba tuka dite. Lema meret. Manga ase kae tiang kudut tae aku, wali sanggen tombo dite. Iyo. Weru bangkalan kole ase. Ho'o tuak. Iyo, terima kasih ga, rumah dite, keraeng tua. Aku tali ite, bangsa laro jauh, manga weca kilo mese dite, ngasang wae geri. Toe lampara ngarumit ngasang kelai, kotor bang tong reweng reme. Aku tali ngasang me curup, betang te bang laro jauh, mai tiba ngasang reweng, tuak kapu dise amang, naka raja dite. Iyo. One mai reweng dite ngasang amang ma telu one bongko. Reweng situ amang. Itus ngasang reweng serong mbate eta main one ngasang kaeng gendang Lelit ho'o. One mai hitu ga lewo lo lite ngasang laes ngasang niang pande dise ame, mbate ngasang niang pande dise ende, lo te torok nitu torok, lo ceneki, ngasang agu ema telu, nggitu kole ngasang agu ema pemerintah. One leso ho'o kali ite, kudut adak we'e ngasang mbaru gendang, mekeng ngasang molang, lang ngasang wae ripit, we kondo lalong cepang agu lalong bakok. One mai reweng dite amang, kole kami ngasang wae geri. Nggitu kole me ngasang empo, empo ti le, empo ti ce'e. Ema tu'a, one gendang kole kami kudut tiba ngasang we'e mbaru bang dise ama. Kudut pe'ang nang kami. Kudut saksi cama laing ngasang we'e ngasang mbaru mese. Ole biowa le dite ho'o. Ai dinas ne gile ami ngasang wae geri. Ite. Latat kapu agu naka raja ite ta. Bole o kami latat ta. Kudut ngasang lawe ripit, we ngasang kondo. Lalong cepang agu lalong bakok, terima kasih kami Mori. Mori, one reweng dite kuli kapu te pa'u pura te gomang. Lu ucap mau lami, ho'o para ce hami. Cai kami ga, ngasang ami, ngasang wae geri, ite. Terima kasih. Iyo. Iyo, iyo, reweng dite. Ibata pe dite, ahitu wenga, eta mai wura tali wuat. Eme manga pande, ngasang manga gorokan tana. Aya, ite mo, ite mo kita, sedikit ite. Dewa, ini kata Dewa ite, orang saya ingat dia semua. Iwa sih. Iyo, orang bang kamping ngasang apa? Ngasang anak wara wuat juga, ini raja dise empo. Kamping ite Ignatius Tolombok. Lanjut lako, ai manga sauk mau mane, ai kali lite cengka di'a bola asal di'a. Itu tara membawa negara kami. Ngasang ise kesa dite, ase dite, ite, ayo, ite. Cama-cama tuju. Wangkan de tanggal rekok, kudut te pasang tanggal adak we'en mbaru ho'o. Mbaru gendang. Terus kombate siapa? Ho'o ga manin tana. Ho'o ga we'en. Pas tanggal garap paket. Ai kudut konen dite. We kondo, lawai ripit, manuk lalong cepang, manuk lalong bakok. Mai hitu mai, reweng dise kesa dite sangged taung. Ho'o tuak naka raja agu kapu, ite. Ite kori turun bok nggitu kole. Isadaku rengdel. Mai hitu mai. Ho'o kole tuak, kudut tegi kari agu wili dite. Kudut cama-cama kesa, cama-cama besok kamping ise empo. Nggitu pada kamping ise ema ngasang kita mata pambe. Kudut nang mai adak we'en ngasang mbaru gendang ho'o. Te ngasang we kondo lawai ripit, manuk lalong cepang, manuk lalong bakok. Kudut te pinga kuasa do senget le. Itan gon. Ho'o tuak raman sebut. Kudut te tegi kari agu wili. Iyo, iyo. Adak, agu ema ngasang ite, agu ema ngasang ite, adak, agu ema pemerintah, kole sanggen anak, wan koe etan tu'a one keluarga Torobo. Aku ata ya tombo na ho'o. Reweng dite ho'o. Iyo. Ai ho'o kudut te adak ngasang we'en ngasang mbaru, ba kena nitu ba ai mongko bi. Toe nganceng koe me lolo ho'o. Wan koe etan tu'a, bang kudut te toko one ngasang mbaru niang dite. Itu tanggon maya dami ngasang lele tuak kapu, ite. Li. Terus sama kita lagi saksi lami terus ta ngasang be kondo labai ripit, lalong cepang, lalong bakok. Eko lele bola mai apa? Lalong mai bae. Eko lele boat pompang agu bae itu lolok lalong. Kudut kita tombo. Kudut kita semata. Neka manga bekas agu ite. Promong ko dunia mo. Cakol, wan koe etan tua. Ole manggitu, nunggu reweng kami ngasang lele berata, ite, orang berkom. One mai kami ite, ngasang cepat. Maka bekas berarti. Hitu reweng damit ngasang lele berata. Poro de angge rate. Wan tinggal. Tombo salang molor. Pinga ga di angsina. Neka manga berasa begitu. Ho'o de manga de be kondo larai, labai ripit, agu lalong cepang, agu lalong bakok. Hitu reweng damit ngasang lele berata. Ole manggitu ite. Ho'o tuak tiban reweng naya, reweng dite. Kepok. Yo. Yo. Tiba tabe dite mori, Kolombo, hitu kole ite mori. Kesa, kesa kela. Jadi, ane mai idi agu ngasang kesa ite. Olong senget le isé, ampun, dikele isé, neraka isé ema, isé amang, isé punya bai, agu sangged taung sida pa'ang le. Yo, mantu lain. Kamping kesa, kesa nabing isé ngeta. Ole mai nga lonto bolokan cama. Kamping kesa, kesa kela. Ite, ai tara mangan mongkot ite niho'o, toe bo pe, tago te mangan. Le kope ole setor kontrol ite. Eme hia te go ase, toe mangan mongkot na. Nah. Landing mai, kope setor kongkong lite na icang gitu kat cai. Ca kali tae, ca kali bantang, ca kali itu, ca kali pali. Itu tara nunggu mongkot. Mari hitu mai ite ga, ai ho'o ku bien kudut, ole adak bien ngasang apa, mbaru kendali. Itu tara nunggu. Ho'os kudut te itu ngasang be kondo, labai ripit, mangkali cepang, mangkali bakok. Yo. Rekagia, roman ce waka dite, cukup sebujut. Iyo, kamping isé empo, ata pa'ang le, itu kole isé ema, itu kole isé apa. Ite, ole salang te suan. Poko gitu tuak. Te kapu ga, una kara ada dite na sana kesa, kesa kela. Ata tara mangkan ite tura tuak kole ite pokok. Agro. Yo. Yo. Tadi. Tadi. Reweng dite mori, pinga ite. Damit ngasang ase kae bantang sarada. Mangan ranga dite niho'o. Kapu lite mori, le gauk, naka le adak, curu lite le lutku. Ole manggitu, nuhu tendeng tuka mese nami ite, joreng tuka koe, poko kapu le gauk kami ite, naka le adak, curu. Ole manggitu ite, pokin mbaru saya. Yo, te suan kole ite. Iya, ngasang ca olong apa ite. Yo. Ega rangas paham ya. Te suan kole ite, tegi reweng, kudut te ngasang be kondo, labai ripit, lalong cepang, lalong bakok. Kudut adak ngasang we'e mbaru. Reweng lami ngasang lele burat sakti. Etan ngaso kami ngasang lele burat sat, one mai suku belak. Wan cucu, ine wai, kami ata rona. Te cia lagu celan. Ai poli lagu barong kai. One mai hitu nite kudut ake ngagu kai. Ai boto tara ya bencana niang manga te. Mangan kejur pada tabarun. Lonto torok hitu. Iya. Lo'o ce neki. Kudut cama laing bantang, kudut cumang ngasang ata caun ulun le wa'in lau kemeleca. Mai nitu main kole lonto torok kole dite. Kudut cumang lite ata caun ngasang lau landuk. Salen Ripateng, awon Bea Kondo, kraeng camat. Na yang diti nipsa, lonto torok. Mangan ho pe, nggereta ya to. Nggereta pemerintah ta dite. Tele bang lise ta te, widang lise berkak ata di'an. Te de tamedana hitu. Tambang dite. Sida one, one mai hitu, mongko lite niang ho. One mai mongko lite niang ho ite, one wie ho ite te lonto torok lo'o ce neki. Kudut adak lite ngasang we'e mbaru, la niang mese dite, kudut neka manga ngasang manga te cela se dua celua. One mai apa ne ata poli bencana mbaru ata mangan. Lau dite bo. Podo lite saki ukung data te kolon. Aram manga ngasang saki ukung dise data te kolon me data kaeng no'o golo ho, poli lite podon bo ga lau cunga wae. Mai lau mai dite bo cai pe'ang para, pau titik, lalong bakok te cebong tunggalong sumak tua. Ngong kudut toe manga kole ngasang saki dukun. One ya, golo tu tana kaeng. Mai nitu mai wa talon ton bongkok, nggitu kole ami takung lami ngasang ceki. Mai nitu main bao tesi ngasang wae teku, kudut mboas kin ngasang wae woang, kembus kin ngasang wae teku. Mai one mai hitun bao lau lodok, tombo hitu, barong lodok, ai lodok hitu lau ngasang lingko, sembong ngasang beo. Poli hitu, eta compang kole. Mai eta mai compang ite cai cemban. Pande lite bo acu ngasang renang sapo lalong cepang. Mai one mai hitun bo ga, tetis sapo. Tetis ngasang gendang, pe'ang mai ya. Dapur, na kole kecil, permisis. One mai hitun dite ga ho kali puncakna acara dite, acara we'e. Jaong ngasang one adak beo ga kut neka gego, neka gege, mbaru takun lele ite. Yo, nuhu ami ngasang lele durat cap ite kut di'a kae. Kamping ise empo, ai lut ta bae lise empo kami ome. Itu tara nggo'on meu ngasang empo, eta ngaso wan cucu, one mai ya suku Wela. Meu ngasang empo itu te, meu ngasang riang gerak wancing kudut nggaring, one mose dami ata lo'o dono meu musi mai. One meke ngalu kaeng tegi lami kali ga meu de kut cakan darap empo. Meu kut condang ngasang kolang, one lonto golo tentang alo. Ke ngalu kaeng lami kali hitu meu empo, ata kut cakan ngasang darap hitu. One wie ho kami lonto torok lo'o ce neki de empo de kudut tombo lami ngasang adak ngasang we'e. One mai ya, hitu kamata lu ata lonto ngasang di bongkok. Dua ami ngasang empor meu empo ata ya, lut te lorong ngasang lele durat sat mede. Empo, seben tete kami. One wie ho kami nayang di lonto torok lo'o ce neki kut cama laing saksi lami, one adak ngasang we'e mbaru mese. Nggitu kole ite Mori ata jari dedek kali ngasang. Ite Mori, ite de ata kut cakan ata darap, condang ngasang ata kolang. Porong tegi lami ngasang me suku Wela, kali ite Mori ata jari dedek itu kali ngasang, widang koe berkak ata di'an kole wen ngasang niang ho. Reding kole te ngasang rezeki. Kudut ami ngasang keturunan one mai kilo Wela ho. Kudut paeng koe lime pande kae masa ngasang lime nang. Kudut ita kami la kali paeng ngasang wak terase. Wole kole oke kan bahasa tara. Uwa gula fokus. Yo, reweng dite Mori, tuak dite kut tegi, reweng ce gewek, mucuk wujud dami ngasang suku Wela. Ite, ite macam selan, kepok ite, oke na reweng dan. Eta ngaso wan cucu keluarga dia pese, keluarga mese Wela. Nero besar widi. Te soal berdesengan tersebut. Yo, harapan te suan. Kamping anak ke isa pop. Ai ho biar kerten ngasang adak we'e ga anak. Itu tara nggo'on. Kudut tegi reweng ce gewek ite, geso, gesar kamping ise empo tikele, empo tikece. Ise ema, ise amang, sangged taung ata pa'ang be le. Tegi reweng ce gewek ite, curup ce pujut ite, kudut ta cama-cama ya. Teing tong apa, teing tong we'e kondo la we ripit, lalong cepang, lalong bakok. Itu ca, te suan, kisah geo. Mo oke kole tuak, nggo'o na tuak laku tuang berobo, kapu hau na karaja dite, ai lang totor kula cena kiti temu saku pasang tanggal nite, terkok masuk-masuk. Yo. Yo. Ma, tapi di kita saling tama, kata di pulang ya, baru nama. Ma, aya, mana pisa solo. Jera ami te ngasang anak, ngasang ase dite te gawi ngasang ti, pada acara one mai kilo Popo dami. Iyo. One mai hitu, ma, ko ngasang ite ata ngaso, ba ata cucu ini, ba ite lona kilo mese Popo dami. Koninga lompo na mea loce. Eme hitun. Iya. Oh, toko dami, cai kami. Mai nitu main na. Manga mai na tegi dite kamping kilo Popo dami. Reweng dami, ai olo manga salang aku copel one ya, olo dite ho. Nenggitu dite, gesar cama le wakil ema kepala desa, wakil cama, aku tu gesar cama di cai, sangged gesar aku, aku ber dite kamping ema Bupati Manggarai. Nenggitu te ma kedua, le ema Bupati Manggarai. Hitu olo hon ce'e beber lia ya. Seng datang ke Boro dite, kita panggil mau ke Korea yang belum berhenti. Mai nitu main, belum te torok, belum ce'eng dite, kita pe doda, seng kata ya, tinggal ema Bupati. Te ma lebar ngasangn, ulun le wa'in lau. Alor Nabo wa'in sale, pangolongan musi kena leri. Du hitu kole ga, poli mongkon. Bantang cama tanggal, tura cama wulang. One dia ho kali ga pas tanggal berapa kira-kira, pengurus sosen ga taung. Kali ga utang kami te lima. Perlu jungke mun hematu mata ting, pai mata ya, poli kawe. Emas kan le ema. Kudut tiba kes ngasang kinda, senge kes ngasang keng kami mori dedek. Menara hitun, tura pakok tuka, tura pakok le dami, kudut tombon, pai kata poli kawe dite to, basel, terbekan kepok. Yo, terima kasih luar ba lite ngasang kesa one mai keluarga mese Popo. Yo, ai nggitu ka anak wara wua tuka Repo. Ai bolo merangan nitu si ga, me kondo lami ripit lalong cepang, lalong bakok. Kope oles te ten, sa todo kongkol, ca kali tombo. Kudut anak rekel nitu, anak benen ba guna. Ho'o kali ga rumah urusan, ho'o ga bi. Kudut tegi curuk ce pujut dite, kudut gesar geso kamping sempo, tegi le one reha, ampo tegi ce'e, ise amang, ise inang, ise ema. Sangged tama ta pang. Hitu tara ngo'on. Ho tuak, kudut tegi reweng ce gabak dite. Tesuan, ho kole tuak, kapu wau naka raja dite. Ai pia nggo be ban bisa. Ho di tia mangarang. Anak, turang tuak laku tombo robo. Iya. Iyo. One mai rumah di tengah sama, kapu wau naka raja di. Iyo, one mai kapu wau naka raja dite, te maciala ngecela. One sosa langkole. Tae de ngasang we'e, de ngasang mbaru. Kudut manga ongkor tombo. Lawang me ngasang ma telu one. Lawang tae kole lami ngasang ma suku Repo. Toe woleng tae, toe woleng tombo. One me benda so'ot kawe dite, me kondo manuk lalong cepang, lawai ripit agu lalong bakok. One me rona ami. Ite te kawe, ami musi mai. One me ro lite, kapu toe pa'u lami, pola toe gomal. One me ro lite tawe, hokin base. Yo. Yo, terima kasih reweng dite, anak wara wua tuka, reweng wua tuka. Yo, nggo reweng dise ema dite ata telu ce'e gendang Lelit ho'o. Nenggitu kole ngasang tae dami ase kae ata ca tae, anak ata ca banta. Nenggitu kole reweng tae de pa'ang olo ngaung musi ce'e ngulu Lelit ho'o. Pong lau pong oron ba le sanggar ce'e. Yo, nggo reweng kamping ite, Ema Camat. Ai poro bangka dite, pacego mo poli ditu mo lesan mbaru gendang, mbaru gendang manga ho'o. Toe manga teno ini mo. Ngolungka kami ema dite nggelau. Nggo aro tombo lesan mbaru gendang. Tombo tanang mai lami ema dite, tombo kamping ite. Toe manga pernah temba ite. One mai anak hitu nuk lesan gendang, temba pernah temba. Ema dite mai kole, Mori Ema Camat. Reweng dise ema dite ata telu, nenggitu kole reweng dami ngasang sangged tau bahwa ema dite, Bapak Camat. Ai eme kope oles terus, turu kop. So'o kole ngasang te kesar, te kesar kamping ise ema pemerintah keta. Toe, anak koe. Hitu ite Mori. Le mulu ite Ema Camat ai le bisa. Oke, manga gami ca di'a. Sami dari Cingke irit ise kole ma pande. Hitu tara lako mai, one mai hitu reme bisa. Kope oles dite. Manga gami ca di'a lama pande te mai. Kope oles dite, nggitu kole kami ngasang pa'ang olo ngaung musi. Ho'o, hitu tara rewengn sua kole, Bapak. Ai aku mendi dise pisa ata musi lutur hamar manga wit le, porong neki weki te bantang cama. Yo. Ho'o neki weki bantang, ho'o di ce'e manga ranga. Salam pertama ho'o tuak, kut kapu agu manga ranga. Salam te suan kole, Pa Camat, kudut te tegi cama-cama karya wie hitu ngasang mulai acara we'e ngasang mbaru gendang. Tadi kita ngaji kesar hitu, tapi satu dia, satu kunci, ole kami, Mori. Kudut cama kesar, cama kesar. Kurang tuak laku tombo le robo, ho'o pu'ung tegi kesar agu iri dite. Rata kanang, Bapak Camat, kepok. Yo. Yo. Latang te rohong ca gewek. Kapu, ris, naka dite kamping ami, mai dami. Dite, tiba di'a asan, tiba di'a, senang nai. Neho tendeng tuka mese kole gami, joreng tuka koe. Le cumang ranga, nisang keta nai. Ai le nuk agu momang ata ki kami dite, ema pemerintah. Pu'ung eta mai kabupaten nang ce'e Kecamatan Satar Mese Barat. Doing agu noing hitu lami, momang, nuk agu tenang dite kamping, ema pemerintah. Hitu tara one wie ho'o manga ranga, cai, cai ca tuka. Lonto torok agu ase kae do. Cebong bate lonto one wie ho'o. Ai one meseng, one sua, le momang dite, ise ema, ise ende, ase kae ce'e wie ho'o. Lana atas liba kintal, lambu mbaru dite, jom wie ho'o, tu'a. Kudut nggitu ki bantang, hitu nolo ho'o ce'e one pisa tanggal rapat reke, tantu rapat, agu rapat manga ranga. One mai manga ranga neki weki, lonto torok lo cekeng dami one wie ho'o. Ngaji dami, te manga dopon, toe manga betin kamping Mori Ngaran bate jari dedek. Wali di'a sangged di'a de Mori. Ai le tabing nai ngalis tuka ngengga de Mori Dewa, sangged apa ata nanang dite mangas. Apa ata ndaing cais, apa ata nuk dumpus. Ho'o nengga mongko kole mbaru lonto dite. Bengkes dami kali, ende ema ase kae, ho'o kami ema pemerintah, kudut te tukeng agu pande beres sangged ngaji dite. Ngaji dite ata poli, nenggitu kole ngaji dite ata tenung ata weru nggerolo. Bengkes agu ngaji dami ite. Porong Mori agu Mori bate jari agu dedek sembeng ite de, sangged ase kae. Ca nai ca tuka. Neka manga bara bana, neka manga tuka di. Cama lewang ngger pe'ang, cama po'eng ngger one. Cewen keta kole bantang, wintuk agu wintas kut pari di'a. Kut te pande maju ngasang pembangunan. Cewen kole kut rangkang ngasang lonto cama. Agu mongko ngasang lonto torok ditu ce, bongkok bate lonto ditu ce, golo lonto ditu. Hitu ca salang ngaji agu bengkes dami. Nenggitu kole latang sangged ise empo. Ase kae. Empo teki le, empo teki ce, empo teki olo, empo teki musi. Ase kae do ata pang be le. Ngaji dami kole, porong ma sangged se ema empo lonto gula kado le bongkok Mori Wowo kemi. Nempung agu tenggelu pada sang suku, kut ciri letang temba laro jaong. Kudut le ngaji di sangged ise empo, ise ende, ise ema, ase kae do ata pang be le. Kut pande tambang rangkang kencang. Kut lonto dite one bongkok bate lonto wie ho'o. Porong ma neka do puno itu. Lorong nggerolo. Memang raja ne kencang. Ho kita bongkok. Kut pande rojok tang sina, kut ujung senu, ranggi tang sina, kut agu pongo sangged tong. Neka manga ata behas, neka manga ata bike. Hitu gesar agu geso dami kamping ise empo. Yo, neho kapu agu naka. Hola nia tiban te agu cama laing kole kami tong one lonto torok lo cung ke ho'o, kudut ngaji cama laing kamping Mori bate jari agu dedek, nggitu kole latang ta ise empo, agu kut saksi cama laing adak we'e mbaru gendang dite. Porong ma le ngaji dise ema tong kudut letang kut nggerolon tombo kamping Mori Wo, nenggitu kole tura kamping ise ema tu'a. Porong ma neka manga do agu dungket. Jadi hitu kole sala wae repet be kondo lalong cepang agu ma manuk bakok. Kudut tambang itu sa ngaji agu bengkes dami tu. Pada mai dami, ho kami cai kut saksi cama laing. Toe reweng kanang itu, kudut rokot tombo agu lapeng koe sangged tae agu tebel sangged bengkes dami. Ho kole dami kut tambang tebel. Baru cai agu ho dami kita. Itu rekan. Terima kasih banyak. Balik. Yo, di mata, yo, Mori, opat tahun. Sangge bisa, sangge bisa. Kami sengko. Bisa kamping ise ema. Itu kole kamping Mori bate jari. Porong itu ada di situ, tinggal ke situ. Kamping sangged ami ta ngasang pa'ang olo ngaung musi, one mai harapan ite. Remeng segere segebak ite curup cepujut. Ata ma ala ata tu'a laing kamping ngasang pa'ang olo ngaung musi itu. Ite, terima kasih. Tiru saya jadi kami dapat. Yo, itu dalam tempat itu. Toe keta manga kopet, ko toe manga celan ite. Toe keta manga kopet, ko toe ado ite. Tu'u-tu'u uma be menai. Apa neho reweng dami sangged taung, ise ngasang ema dite ata telu. Nenggitu kole sangged taung pa'ang olo ngaung musi. Ai tu'u-tu'u ompat agu ngo pagu ae. Iyo, ora balaku bo kamping mamorica. Sama bilu, sa di jolo di nusa baru aku. Itu masa reweng bo kamping ema dite, ata nipu, berempi dite ho, ceket candere. Bitul golo honce, one manesa gendang ata poli mangan lalu. Koe kole temo ni. Iyo daraku, toe kopet, toe babang. Ngolong ka kamping ite, ema kepala desa. Tombo tarang main besar kami, ema kepala desa. Koe ema kepala desa. Apa reweng ami kamping ite, letang temba laro jaong kamping makin dari. Kudut ngancen dari kolen ngasang seros suku mati di sana. Mari tu main ga, mana beli bincang dia, sagi dari nama mapenda. Ite kole toe manga mau politik. Ite cama no ami, ami cama no ite, pecing la bagi bangunan. One mai hitu, one mai dedek ite. Ite, ho moko, ho pendidikan. Ho kemudian ka kudut ada KBM ite baru seru suku mati di sana ngo niang ka niang ka benar itu. Ole itu aku ora kut tombon kamping ite, Ema, ata nipu na sampai bicara. Oh, tua kapu agu naka. Ca. Sesuai angka kut giri pancing kebak ite, curup cepujut, kudut cama laing di tengke sara gosa, sema. Kaping Dedek, nenggitu kole kami, supo tikile, supo rega, supo tikile. Hitu tarang doang. Oe, tengger mencegah bapite. Ulta bisa anu idik kaping supo tikile, supo tikile, ise ema, ise amang do, tau kapi moi, mati dari aku deh. Rata mengkana anak kepok, tura tua ke tombo rok. Yo, olo ke ibana. Yo. Nia salang pande mai, tua ngasang kapu agu naka raja dite. Poli lagu wali dite. Iyo. Lebu gawi bagi, benta dewa gawi. Etan nas kuasa ngata Tuhan. Lawas ta nenggitu kole sanggen rai kerja kami, rai BPD. Lawang ini bais, ata olo, ata nanang kita bisa bantu. Tema lebang. Kone kami cai. Kaku ini tebo, loren tua kali. Iyo. Tolong kami tombo hitu olo. Lonto ni. Manga bantang, langit lo manga raja one ngasang mbaru gendang dite. Tae lite bebau, bebe mah tadi te, cama laing nggitu. Lebih tatanam mai mulai manga cai. Kong cai mulai rawan jika bau ite. Gun besar geso kamping ami ngasang rumah pemerintah lau kantor desa. Tuh ini mah tuh ini. Nah, nggitu di Tiolo Cawanta. Manga ini ranga manga cama. Poli hitu ke tombo olo. Ngoni kita kope oles cama-cama dite. Punganya anak kali tidak tulisan. Tele bang kena dite nangis. Besok besar itu. Kok poli mbaru, poli dite mongkon ngasang mau poli dite. Ngisi kita panit. Ai hitu de ngajar bibit ke selama ho'o. Kope oles sematan cama dite. Calon ne ngasang anak, te terbang lebang. Anak laing ne kami ngo ngasang pemerintah te teteng laing. Nenggo'o kali manga di'a da. Liu paku maru kita hitu sai, hitu wa'i nggitu. Manga kole ngasang benta, ngasang bekono, lawari, lalong cepang, lalong bakok. Kong ne poli kami manga ranga. Gusa bisa mulai besar, kami ini sempo, kami muda dengar. Porong mana eme sala lite kali dong, neka koe ke papia, koe tura neket kali lite. Bila dia jadi tai, uga gula lite bokroso, kole kue lite baca tara. Bawah ne lubang lebih nggak gula lite. Lela guraca, hitu sekali di situ bawah. Dewa abi pernah mai kali. Etan Kraeng Tua, wan lawan stadion Letrona, nenggitu kole serai BPD ata nanang di kami bantang cama, urut mongkon yang mongkon ite, ce kenal hitu. Tua waktu tukalan, kami di tengah sama matel, one gendang Lelit. Dia kali mati, pan, apa ne, ngasang bilang ite, apa ne, rumah ite, te melelu. Ko one marana kolega tu. Kare di kami tu kolega, porong one mai sangged taung. Tiri ngasang bekono lalong lawari tu, lalong cepang, lalong bakok, porong tiba ke sempo. Ai poli bantang raja di poli tadi ba. Macam lain sih. One mai ngasang kare nggitu. Bekono lalong lawari tu, lalong cepang, lalong bakok hitu. Ko kolega itu cama laing. Tiri pada wanita tabe kare nggitu, kopi mertua, orang tua. Masuk pun ulah kuda itu, aku lalong lawari, lalong cepang, lalong bakok, tetong bos aku.